سلام. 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 بفرما. سلام. عاشق. برا، برا. زندگی نیکنی. من سرما، سرما، مریض بو. زندگی کنی. سرما. برا، برا. همش تقصیر. ورده، ورده. ورده، چه صفا. هیچ کاری نیکنی. نیکنی. ورده، چه صفا. برا، برا. نیرا. همش تقصیر ته. همش تقصیر ته. برا. رخت جان. تقصیر. برا، برا. نیلوم. سرما. منی سرما. یه زمانی نیرم یه ساعت. منی سرما. یه زمانی دیدم. یه زمانی دیدم. واو! چه صفا. یه زمانی دیدم. ایشان برم زای دامنا کی و سرما منه. بعد کرچه بیشتر، بیشتر میشه. سرما مریض بو. زنده. زنده. نیرا. نیرا. برو، تو برو که جویله تی. نیرا. نیرا. میریا طلاق ما بده، برا. نه، میریا. میریا طلاق ما بده، برا. ما نیرا، ما نیرا. همین کار. چای بخوام و هی اذیت تو کنه. دونی بلا و سر تو با. چه صفا. وای، وای، خو. چه صفا. من جرمایا. زای چه نشد. چه صفا تا عشق. دونی بلا و سر تو با. عشق. همش تقصیر ته. بعد نایو. همش تقصیر ته. ورده! همش تقصیر ته. ورده! ورده! منم میونی. تقصیر، تقصیر. منم میونی. باو! بابا. زرش نکنم. باید بری، باید بری. باید بری. خود بری، خود بری. نمو؟ نه زای منه، نه زای تو. رخت جان. نیلوم د منی چادر زندگی کنی. نه، گریتی کنیم. نه بزنی. نیلوم منی چادر زندگی کنی. زندگی کنی. نیلوم، نیلوم. واو. وایسا بیری، چه صفا. چه صفا. زنی برا، زنی برا. بزن. چه صفا. رخت. یورا، یورا. مشیدا. باید بری. باید بری، باید بری. 20 ساعت، 20 ساعت. سلام. همش تقصیر ته. وای! وای! سرما. وای! نخوا. وای، نده. وای، نده. سرما. وای، وای. رخت نخوای یه چی بگه. سساش. بده، بده. من نمی‌تونم. بده. من نمی‌تونم. چه صفا؟ من نمی‌تونم. من نمی‌تونم. واه، ده ورده. من نمی‌تونم. ورده، ورده. نبات که؟ ورده. سرال بالا میاد. ورده. سرال بالا میاد. ورده. چه صفا؟ چه صفا؟ همش تقصیر، همش تقصیر. ورده نه خو. ورده نه خو. ورده. ورده. صاف‌تر. ورده، بایو. خب، چی؟ این پاسای ده بره، بس. پاسای ده. خیلی بشی بس. نه، خیلی خواب گرفت. سلام. دادی کو؟ شو، شو، شو. بیا، بیا. بیا، بیا، بیا. سلام، بیا. بیا. در این بوش چاله سی، نه؟ چاله بخریم؟ چه خود چه دیه بو؟ دیگه خواستم چه؟ بو، چه صفا بو؟ چه صفا؟ حوصله بلنده. تمام. بلنده. تازه بلنده. قیافه که چه صفا؟ اگه چه قیافه زنم سه برنده. معلومه هی گوتی، ایوا معلومه هی گوتی. چه صفا بو؟ نشو بیدار هیچی. نشو وی قیافه نه. منی مامو. ایسا با خود بره بیا. بره بیار. تمام. تی ورشی دیما برانم. بره بیارش. خلاص. برا بیاری. نیرا. آره، رخت جان. ای تو خو منه. برو، برا بیاری. نیرا. برا در پوی بیا. نیرا. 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 در پوی بیا. نیرا. برا در پوی بیا. نیره. نیره. برا در پوی بیا. نیره. تو ری دیمه برا مانه. اما خودت راست که نوایی ده چراچه. نشون رخت. سلام. بقدی منو خواسته بود. چای مو بدم. چه سیخ تویوش. اگری چه؟ اوش بار مونه نه. میتری. این لخ میتری. دامنه بیازم. یه کدوم سیار. نشو زونش. نشو قیافت. واسه مدامه. پاس پاس. برو در. نیره! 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 ما خدا دست خودت بری ده، دست تام بری. نیره! نیره! بزر بیار. برو. ها یه معانی نی. یارش بشیو. سلام علیکم. وای. یالا. بزن. یالا. یالا. شی کتسی. سلام علیکم. بسه. مرض. بوسی. ها؟ رخت نخوای دی، باز نرفتن، زهرمار بزنه. یه دونه دی. کثافت، رخت. برازی. برازی. رخت جامه. مکو. کثافت. هادی. را نکنم. بشو. هادی. ای خوام بکشم. با دیگه برو. نگاه زیر نیو. نی‌خواست جامم شی. نی‌خواست جامم شی. برازی. نه نکشیم تا من موجود فهمی. من نکشیم. وای. ده برم دی بوم تم. ده تشکیل میاد. کثافت. میاد کشیم. خب من نزد. خب من نزد. ولی خامشون بعد جرما. خب کو جرما؟ ما جرما. ولی پا. من ایخوام یه جامه با، هم میسام جامه بشی. کثافت عشق. ای زون مرض. من چون میچه. زن نبی. یادا، یادا، یادا. هادی. برم شیا. ما تیتنا. ما برم تیا. یا برازی. بری زیرو. نیره. با شرط بچای. نیره. منی تا زیر زندینی. نیره. یا برا. هادی، هادی. برازی. کثافت، هادی. برازی. نیره. برازی. نیره. برازی. برازی. نیره. نیره. بوسی ده. برازی. کثافت، همون ایتیانی گو. کثافت، یه رخت تا هیچ. زنت! هادی! برازی. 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 هادی! هادی! کثافت. کثافت، هادی! هادی، کثافت! زهرمار. هادی! هادی! ولا کن. شو مال زیر سی خوش هی قشته بوزی که. لقت زوم سگ اودو. بو کثافت. هادی! زارا، چی گری بابایی؟ راسته. چور به دویرم. ها یه نشبت. کنی دیگه من بشینی بندی جرما. بشینی. نی‌خواست جامم بشینی. نیخوام مرا. زونه. چرت بو. همونا سقط ایکنم. کثافت. دیشی. یه قیافته. بس دیگه خاصه. سلام آقا. سلام. نیتی. نیتی. وای برات سی نه راست. بری زیرو. یا خو ما نشناسی، نیره. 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 ها، پاگیری چه. ها، بو زهر من چپ. سی نه، سی نه. بتی کار. نکن. هادی. نکن. هادی. هادی. چنه؟ چنه؟ خوام دارو کنمش تا بمیری. خوام دارو کنمش تا بمیری. نه. نه. نه، چنه؟ خوام دارو کنمش. چنه؟ خوام دارو کنمش تا. برم تو. کثافت. سه چاس کم چه چی بره چه، سه یگو بره یه سه لاس. خواستم بمیری. خواستم بمیری. من چه؟ خواستم بمیری. بش تا سی پاسگاه بیارم. نشو پاسگاه. خواهی چه تا؟ هیچ، بعدش تا سی پاسگاه بیارم. هادی، هادی. منی تا تکرار می‌کنم. هادی. وادی. وادی. اینه بعد تا پاسکال بیارم. چه؟ اینه بعد. کاری بود چی؟ ها، ها. ها، نه. کاری بود. ها، امیر کار. براسه. زهر مار. خودت چایی راست کی، میگه چایی راست کی. تا ما راست کنم برا ما بخوری. خدایی نی‌خواد نه چایی کنه، نه تش وا کنه، نه زندگی کنه. خدا، منی نه، شش بچه بگو، نه کار کنه. اوسو چایی راست کنم تو بخوری. می‌خوام بکشم، برم تو. چایی که خواستم کنم یه برم. ها، خواستم صاف کنم. سامبی؟ یه سامه. والله، خب، والله، والله، تا پاسکال بیار. والله. تا بیارم، برم اوسو صحبتی کنم. بهش اصلا. ان‌شاءالله. صوت پاسکال نیاد. خواستم صاف کنم. دونی صاف، دونی صاف. وادی، وادی. چه صفا. صاف، صاف. وادی، وادی. چی کاری بی؟ جای همین گرم. وادی، چه صفا، وادی. وادی. براوو. واو. وادی. وادی، وادی. وای، وادی. چه صفا، وادی. براوو. کاری بش کنی؟ نه، نه. برم تو. براوو. چه صفا. چه صفا. چه کاری بچیه؟ دوست داشتم. خواستم صاف کنمش. خواستم فقط بمیری. و گفتی می‌خواد، نی‌خواد خداش خواست سوی بخیر. می‌خواست چی بخره؟ فقط دلم می‌خواست بمیری. دلت زینه. زینه زاتی دو؟ ده چه صفا. وای، قیافه ناسه. وای، بسرا. واو! چه صفا تو. اسمه. واو! می‌خوام بکشم. برو، برو، برو. نیره. برو، برو. اذیت کنی. برو، برو. نیره. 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 صبا پاتو، بینی پول داری یا نه، یا تا به شب. باش. مو نیره. بیا، خود سوی راسو، چه بخری؟ مهریم دونی 100 میلیون. چیه درده؟ 800 میلیون. 800 میلیون. چندی؟ ایمه 200 میلیون. 200 میلیون. یه دفعه خواست شو کنه. نی‌کنه. نی‌کنه. یعنی یه دفعه بینی 100 میلیون و تو. تو بس، حالا که می‌خواستم، امپراتور نلش. چه صفا. امپراتور دست دانه. سلام. چه صفا. خواستم روشه بکشم. خواستم تونه بکشم. زا بس. خدا شاید صبا کوخه. پینی خواه؟ زا بس. نه با ما. چه شدی؟ از اون بالا؟ با. دونی 100 میلیارد، 3 میلیارد. پرتی تا 3 میلیارد بری؟ ها؟ ایگو تا 3 میلیارد بری. مهریه مکن. پس چی مهریه بی؟ تو. چی مهریه دا بی؟ ها، مو پیلی دارم. مو پیله برامه سیری نبیام. با بری. اصلا چی بدم، نمیدم. ای برادر. برادر. وقتی وا می‌دادی. این خمه نه؟ به دستی خری؟ ده بعضی. اگر برو، خوش نی‌کنم. نه؟ تو وردی. ریخته. پرست خو من نه. تو برو بچیزی. نیره. نه اذیت کنی. سلامت. اعصاب ندارم. نه، بدونی نیت ندارم. مریض، سرما. زنده. خبک شوس. مریض. حقیقتش بابا، مو سرما بخورده تا مریضه. با پیل دوی برون. چرا بمه؟ با پیل بی، مریضم. پیل بی. همون جوولت بوتر. همون جوولت ببر. جوول مثل چه زیدو، چه صفا. ها، برو برو زیدو. یا شده ببر. همون سه تای. چه صفا. نگی. با پیل بی. بشین. بشین. با قیافه. واو. هیچی. برای کوا. برای اونو. چه با چه؟ بخاطری دوباره کشکلی آگه بیاد چه؟ خدا، نه. یا چه؟ بچه تا حلاله. برو، بیا. بیا. برو، بیا. بیا. چته، ناراحتی؟ نه. قربون بچه، نه ناراحت. الکی دعوا بزدی. نه. آقا، تو خوش، رئیس، ساکی می‌چوی؟ الکی القی دوا بزدی. آقا تو خوش، شرای سی کی می‌چوی؟ بله، وقنی کنی. زربی. عجب چای خوش کردی، درست چه؟ نه؟ برو با، صبح بین چه برم دیدو. خیلی حالم بده. یعنی تو. خیلی حالم بده. راستی. نه شو چای راست کن. نه شو قیافت. به تنت، چهار گوشی مزه. کجا تو دارو چی، دا ایگو برو. بابا برو، صبح خواب. خوشی یا بدبختی. مریضم، اصلاً حال نارم. خوشی کن. از گوشه تو، تو چطوری؟ والا مو تو مریضم. ایما نشستیم. ما نشستیم. یعنی هر طوری بو. نیش نفا؟ وقتی سونم. نیش نفا؟ هر طوری بو بسونم. پیدا. تو خود می‌بینی چه، یا پیل دی، یا پیل دی برم دکتر، یا نیلو. اوشو، اوشو منه سر نیخواس. با، هر بعد کمی سرما بو. کمی ابراهیم، چای خوبه؟ اگر ستش دام، خود دام جان. قشنگ. تمیدم برم چای. آقا خان، و دست اینه پر کنی بمیری. نه، ما اوشو زامنی تا هر چی جایی گو. کتش کن. سرا بالا بیا سقط. واو، چه صافت، واو. اون داره. خب، گرچ. مگه چه صافت؟ واو. اینجا مگه. ساینه خیر زشمو. نه، نه. تام برم نی. یه دو دهی بیام، همونو کباب کنیم، بخوریم. او پوچه تی گوی دیگه. باخه بای بای. بای بای ری دو می بیارو. دا پول دی کپا. دا. هی دش، یه دش. زارا دش، ایرین، زارا دش. زارا خیلی کار. اگه خام با، تو بیا. تو خرا مچوی که تاو دو بس بیا چی با. برو چای تا بخور. خام نخوری. خام قهوه نخور. برو چای. دوست دارم. برو، برو چای. برو، برو چای. برو چای. برو چای. برو نه. برو. بده. برو نیم. برو چای. چای نه بابا، خیر. برو. تو چی خواستی صاف کردیم تو. برو چای. برو چای. برو چای. بده. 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 برو زی. برو زی. برو زی. برو نیم. برو چای. بده. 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 چه صافت. ای ریختت، هی قیافت. ای ریخت جانت. وای، نیرم. خواستی صاف کریم چای. مونه کشتی. ای ریخت صاف کریم چای سیت. ای ریخت جانت. مرده، مرده، چه صافت. مرده. بینو. ریخت جانت. مرده. نیرم. نیرم. باید برو. نیرم. باید برو. وای، زاد تکونی. باید برو. چه صافت. نیرم. باید برو. نیرم. باید برو. نیرم. وای. وای، چه صافت. رو. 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 ساکت. مرده، مرده. رو. مرده. مرده، چه صافت، مرده. برو، برو. برو، برو. چه صافت. چه صافت ختی. برو، برو، برو. من نزنم، من ریخت جان. برو، برو، برو. نیرم. چه صافت، همش تقصیر دین. ایگو تو برو، خو نیرم. مرده، مرده، مرده. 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 سقطت کنم. سرا بالا بیا. واو. سقطت کنم. برو با. رو. وای. رو. مرده، واو. مرده. رو. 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 وای. واو. زهر مار. خاتو. خاتو. بریم سرش. نه به سرش؟ خوشو. واو. پای درو کنی. دم زرش آبو. بعضی. خاتو. خاتو. بیا، او بیا، او بیا، او بیا، او بیا، شاشه آنام. خاتو. لیلا. لیلا. دا او بیا. بعضی سرش. لیلا. لیلا. هیچ نو، هیچ نو. وپا، وپا، وپا. وپا. زهر مار. وای. بینیش. زده دروت. وای. وای. وای، لعنت تو که چه صافت. وای. چه صافت، لعنت تو که چی بلانه واسه ما آوردی. وا تو بی. لا بیو. چطو وا بیا دا دا نی تو گو خیلیه. او، بابا مو دا سقط. تبش.